ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓖꓣꓷ-ꓖꓳ-ꓣꓲ ꓑ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓖꓣꓷ-ꓖꓳ-ꓣꓲ ꓔꓯ AD 504 ꓘꓳꓼ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓒꓴ ꓫꓵ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓦꓵꓻ ꓗꓷꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓖꓣꓷ-ꓖꓳ-ꓣꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓣꓳˍ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓫꓵꓻ ꓟꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓙꓽ ꓔ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓲꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓐ ꓙꓽ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓟꓯꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓰꓹ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓔꓲ ꓒ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓺꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓖꓣꓷ-ꓖꓳ-ꓣꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓘꓳꓼ 35 ꓘꓳꓼ ꓕꓯ ꓔꓲ ꓒ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓕꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓸ ꓓꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓚ ꓒꓬꓱꓼ ꓙꓰ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓪꓽˍ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓖꓣꓷ-ꓖꓳ-ꓣꓲ ꓠꓬ AD 590 ꓘꓳꓼ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓒ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓺꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓖꓣꓷ-ꓖꓳ-ꓣꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓒ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓥ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ-ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓜꓽ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓖꓣꓷ-ꓖꓳ-ꓣꓲ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓖꓣꓷ-ꓖꓳ-ꓣꓲ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓰꓹ ꓙꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓯꓸ ꓑꓸ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓰꓹ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ-ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓜꓽ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓖꓣꓷ-ꓖꓳ-ꓣꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ-ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓑꓲꓹ ꓕꓱ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓪ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓞꓲ ꓓꓴ ꓒꓲꓹ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓗꓴ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓟꓴ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓖꓣꓷ-ꓖꓳ-ꓣꓲ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓗꓸ ꓠꓯꓹ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓟꓶꓽ ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓓꓳꓻ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓐꓱ ꓓꓴꓽ ꓕꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓔ ꓙ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓪꓽˍ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓒꓴ ꓤ ꓫꓵꓻ ꓤ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓟꓶꓽ ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓓꓳꓻ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓕꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓔ ꓙ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓪꓽˍ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ-ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓖꓣꓷ-ꓖꓳ-ꓣꓲ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓴˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ-ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓔꓯ ꓓꓶꓽ ꓡ ꓢꓰꓼ ꓡ ꓟ ꓕꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓖꓣꓷ-ꓖꓳ-ꓣꓲ ꓠꓬ ꓫꓴ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ-ꓟ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓪꓽˍ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓖꓣꓷ-ꓖꓳ-ꓣꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ-ꓟ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓒꓴˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓖꓣꓷ-ꓖꓳ-ꓣꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓣꓳ-ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓟꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓕꓲ ꓙꓵꓹˍ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓖꓣꓷ-ꓖꓳ-ꓣꓲ ꓠꓬ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓶꓽ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ-ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓗꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓗꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ-ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓗꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓗꓽ ꓗꓪ ꓙꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓖꓣꓷ-ꓖꓳ-ꓣꓲ ꓔꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓓꓴ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓣꓳ-ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓒꓬꓱꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓟꓶꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓖꓣꓷ-ꓖꓳ-ꓣꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓟꓶꓽ ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓓꓳꓻ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓔ ꓙ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓖꓴ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓪꓽˍ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓫꓸ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓕꓲ ꓪꓽˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓖꓣꓷ-ꓖꓳ-ꓣꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓓꓳꓹ ꓟꓳꓸ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓖꓣꓷ-ꓖꓳ-ꓣꓲ ꓟꓬꓱ-ꓜꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓬꓹ ꓔꓴ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓪꓽˍ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓓꓳꓹ ꓟꓳꓸ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓓꓳꓹ ꓟꓳꓸ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓟꓬꓹ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓳ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓪꓽˍ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓖꓣꓷ-ꓖꓳ-ꓣꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓒꓬꓽ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓖꓶ ꓶꓻ ꓥꓳꓽ ꓙꓱꓽ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓪꓽˍ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓔ ꓙ ꓗꓴˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ-ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓜꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓥ ꓟꓬ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓖꓣꓷ-ꓖꓳ-ꓣꓲ ꓠꓬ AD 604 ꓘꓳꓼ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓳ-ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓻ ꓡꓳꓸ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿